Hello, isa mihtsürübo, nüsa alala kilim Thrünpuh amuzho salam khiungshihchoh. Tüsho nüsabo she, shi ini mung ching i ha yo video kheahla sho, inü lümla nüsa alala mün mihtsüba de. Sho inü kheaküshe ahibe, Naga Mission lang thsüde lachoh tütüshe, shi inya inü isa Yimkhiungrü yo, khimütsün chingnü lang inü, khiu khülang mükhinge la, khiu khülang thangela, isa mihtsürübo, küyimkinü isa Nagaland ching kheahbanü, isa mihtsürübo ha khülang, zuzu kuhi ching müla khiruk she, ha tüshe kheahchoh de. Tüsho isa mihtsürü zangzang, isa ju pakheam achibe, hatürü atade züla, mürü ki sho ju kasa tongtong thokheabah bia, judürü khide züla de isa Yimkhiungrübo. Tüsho iki chule amak she de müla de, judürü khülang züla le sho, judü künangde müchirü baba jiwan julang lümda larübo hila de. Tale judü ngana tüsho, first ju, isa ju Thrünpuh müla isa kheak, Thrünpuh müla, ju hodenü mihtsürübo ju lungkhung lungrü ahibe kamchoh. Tale inü ki inü mung ching, tale ki jua, isa mihtsürübo he, isa mihtsürü süsüna shi, tüshe Thrünpuhnü she mümükheah de. Isa mihtsürü hade, mihtsürü ha, mükheah atsü ki limberü de ki ju, mi mijo mi mütsüm, abe labah thsungkheak limberü de cho. Tale isanü ha ching, küyimkinü kheahbanü, isa ju, isa mihtsürü süsüna shi de manü, api ju sübarü ching, police inspector labah kukla, tüsho api ju commandant labah kukla. Tütüshe api ju, api ju power ching lachoki ju apinü kükheang kheangshe ju api küde. De, tütüshe api sübarü ching lachoki nangde, power ching lachoki nangde, api ching lagi anchiro, api retirement thsübah she, akhiuklobah she, ju yakli lang süsoanbah, kükheangde api kinü shi küdenü lim mikuching mücho, hade de, isa mihtsürübo. Jumonü, nü küyimkinü, chini hanbuk bula sübarü ching, jua nüsa, nü chini hanchoki thürü nü ju, nü ju kheaküshe, wüching labah, nü ju ba wüching labah, nüshe nü küyimkinü retire thsübah nü, nü sitting jua le müla thsübah. Nü ju she public lang akambah. Tale, junangde, nü chini hanbah atsü junangde behave mütsübah lagi la. Nü chini hanbah atsü junangde müküchang bala gi la. Nüshe isa mihtsürü, adanü sübarü ching chini hanbah akhiukbah lasho, akhiuklobah she retirement thsübah she, ju yakli ako ju, shuda tichang da thsübah. Jude thsükinü isa ju, mikuching mü. Tütüshe küyimkinü isa, mürü nangde, mürünü azürü kamde di sho do. Chini hanbah asho mürü mihtsürübo. Arüm kheam mi mijo ha thsüde rücho. Tütüshe isa mihtsürübo, küyimkinü azürü kamcho de banü, ju shuwa, alomi she, api kheak ching, shuwa anchirok lang, kükheang da thsübah. Jude mütsünü isa. Judürü yakli ako lang hanbah thsüsho, küyimki she, society she, atsü biung, tüsho küyimki she api tangbo ching, mihtsürü she rangkem de alakok biung de. Jumonü isa mihtsürübo she, hadürü yakli ako ha, müchiabah ala. Kheak atümü de, mürü lomi ching künangde develop bah. Mürü lomi ching künangde amkhia rakhiukshihbah. Mürü lomi ching künangde society ju atsü kamshihbah. Junangde, mürü atsü de lümde shimoto cho. Tütüshe isa mihtsürübo, künangde mürü ki sho, ju thokhiba. Tüsho künangde iba o ching lakheah, i süba ching lachoki nangde, junangde lang, akhiuklobah, public, just retirement thsübah she, akhiukbah she, nü jokang bekang da binkhinü, küyimki she atsü mükamchoba isa mihtsürübo. Tüsho aching, limberübo de ki ju, limberü de ki ju, nü limbe choki thürün ju a. Nü kheak ju tsüde respect labah. De, nü ju tsüde respect labah. Tütüshe, nü limberü thsüchoki thürün ju, na, any kind of organization. To, ike tümütümü organization thsülalashe, tümütümü khunü thsülalashe, limberübo alala. To, isa mihtsürübo ju, nü limberü thsüchoki a, nü president thsüchoki a, nü secretary thsüchoki a. To, nü finance secretary thsüchoki a, nü ju power ching labah, nü ju wu ching labah, nü ju respect she labah. Tütüshe nü küyimkinü, nü khülang ki binkheam luabah nü, nü ju ale, nü binkheam lucho, nü binkheam luabah sho, nü ju just a public lang akambah de. Jumonü isanü chang khitpü thsüki am. Nü limberü thsüchoki a, nü limberü, nü abuthsürü, jumonü nü sho ahoripü kuklah. Tütüshe, ju yakli same ju lang akhiukbah nü public kambah shenü, isanü, ju sho ama ahoripü khide nü bala de. Tüshe public lang de lang alapü khide nü bala. Tüsho, amüsho lapü ju khide nü bala. Tümü thsükhinü, isa mihtsürübo ha, mi khumü, tümü thsükhinü isa mihtsürübo ha. Tümü khülang tsingtangki alale sho, mari akodelang. Amütsan, i ching hamba, inü thakhinang de, i limberü thsüde alachoki ju i kükheangde alapü kuklah. Tütüshe akhiukloba, nü limberü thsünü binkheam luabah akhiukbah she public lung ju, nü ju juruk lang behave thsüde alakhi. Nü ju juruk lang yakli akoshobah thsakhi junü, publicbo she mülakukde macho, kiulong kiulongbo ching she, hade lachoh le. Jumonü, isa mihtsürübo she kheaka, amüsho ju isanü khude, ramri aloanü. To, tüsho, mihtsürübo kilim, makshe, tütü ju isanü, khülang ki isa mulong kheak ching hananü. To, limberü tüshe amütsan ju, first, ayimkheam lapü lagi la api kheak. Tüsho api ju tsüde tsüde lapü lagi la. Tüsho api ju alala kheak gimtsüde lapü lagi la. Ju ade, jude thsüsho lang, nü limberü kiching she. To, nünü, nü limberü thsüchoki, kide tsüde tangkide, ayimkheamde tangki alasho, publicbonü she, junangde nü kilim respect labah. Tütüshe, nünü limberü thsüchoki, nü wubao thsüng nü limberü ale tha nünü kükheangbah lenü, junangde lang akhiuklobah she, nü public lung lachoki she, juruk lang kükheangde lasho lo, shenü she respect labah. De, jumonü isanü, isa mihtsürü she, mi khulung jinyesho. Isa mihtsürü lung she, mürü lung, ajak nyesho. Isa mihtsürübo she, mürü lung, arü she, khülang thsala de, arü dük she mürü yampuchoh de, isa she, nü khünü solo yelasho. Isa alala, khülang khülang amuzho, Thrünpuh amuzho ju, isa, khülangnü khülang thsüma thsüanü. Thrünpuh amuzho lung ju isa she, ramri bala nü. Tüshe isanü, bikheang kükheangde, isa mülanü. Bikheang kükheang kichingnü, ahihbe ching nü awachoh. Thrünpuh mulongkhi müsühdarchoh. Tüshe isa kümkinü ki awanü. I limberü lesa i ju tsüde kükheang awachoh, tüshe la awachoh de. Tüsho, i ching hanlale, tha i ju kükheangbah. Tüsho, retirement thsüa she, nü tümü ching han kheanü, juruk lang kükheanglo de, akhiukloba she public lung lasho, inü thakhinang le. Küyimkishe, publicbonü she nü kheak respect labiung. Tüsho nü lakhibo lung ju, de, ayang ham ching la abale nü jingkyang kyang jungda thsakhi lang alabah. Nü mütsa lasho. Jumonü, nü limberü thsükhi, i limberü thsükhi ju, public thsungkheak, bangni hilabah thsungkheak thsanü. Tüsho, amuzho arümkheam ju, khülangnü khülang bedi achihde, khülangnü khülang shuhbe achihde alabah mülanü de. Yanü ki i mo thsing, isa mihtsürü. Bebah arübo thsungkheak, ha yu anikhi, nüsa kilim thayokchoh, nüsa alala Thrünpuhnü müngühshang.